nau ƀư rai tâm ntŭk kloh, nau Y-Đaniel hŏ mbơh jêh. Ăn bu nơm uănh samƀŭt aơ mĭn ăn gĭt. Yorlah may ăn phung gŭ tâm n'gor Yuđa du mpeh ta yôk. 17: Ăn nơm gŭ ta chor ngih, lơi trŭnh sŏk ndơ tâm ngih păng ôh. Jêh ri ăn nơm gŭ tâm mir, lơi sĭt sŏk ao mbâl păng ôh. 19: Nôk nây mra geh nau rêh ni yơh ma phung ur ntreo, jêh ri ma phung ăn kon pu. Mbơh sơm hŏm gay ma nar khân may du mâu tât ôh tâm yan sa kô̆, mâu lah nar sabat. Yorlah nôk nây mra geh nau rêh ni jêng ngăn, têh ngăn. Ntơm bơh nar geh neh ntu tât ta nar aơ, mâu mâp geh ôh ri. Jêh ri ntơm bơh aơ lĕ ta năp, mâu mra geh lĕ. 22: Jêh ri tơlah Brah Ndu mâu n'hŭch nar nây, mâu geh du huê mra klaih. Ƀiălah Brah Ndu mra n'hŭch lơi nar nây, yor ma phung chroh. 23: Nôk nây tơlah geh du huê lah ma khân may: Ta aơ Brah Krist, mâu lah ta ri păng, lơi chroh ôh. Yorlah mra geh phung Krist, jêh ri phung kôranh nơm mbơh lor tih. Jêh ri khân păng mra ndơm nđâp ma phung chroh tơlah dơi. Aơ lĕ trong 25: Pôri gâp lah ma khân may. Pôri tơlah bu lah ma khân may: Ri păng gŭ tâm bri rdah, lơi hăn ôh. Tơlah khân păng lah: Aơ păng gŭ tâm ngih, lơi chroh ôh. Yorlah nâm bu lơp nglaih luh tă bơh lơ tât bơh dâng, nâm bu pôri lĕ Kon Bunuyh mra văch. Ta ntŭk geh nglay săk khât, phung klang grât mra tâm rgum ta nây. 29: Ƀât lât jêh lôch nau rêh ni tâm nar nây, nar mra ngo, khay mâu hôm chrat ang ôh. Phung mănh mra tŭp tă bơh trôk, jêh ri nau brah tâm trôk mra mpât n'gơ. Bơh nôk nây, tâm trôk mra tâm mpơl nau mbên ma Kon Bunuyh. Lĕ rngôch phung ndŭl mpôl tâm lam neh ntu mra nter nhĭm nhhiăng. Jêh ri khân păng mra saơ Kon Bunuyh văch tâm ndâr tŭk. Ta kalơ trôk ma nau brah têh ngăn, jêh ri âk nau chrêk rmah. Păng mra njuăl văch phung tông păr ueh păng uh nŭng nteh katang, tâm rgum phung păng hŏ săch jêh. Tâm lam ntŭk tă bơh puăn njônh bri neh ntu, ntơm bơh n'găr trôk aơ tât n'găr trôk ri. Trong 32: Nti hŏm ma nau hôr ma tơm play rvi. Tơlah n'gĭng păng nse tâm lŭng ngor, khân may gĭt yan vai êp jêh. Tâm ban bu nây lĕ, tơlah khân may mra saơ lĕ nau nây, ăn khân may gĭt ma Kon Bunuyh dăch tât. Păng ta gŭ dâk ta năp mpông plôh. Nây saơ nau Brah Ndu ngơi a jêng he nây tâm nau nây tŭt a. Nau nây tŭt a yơh jêng ntŭk he nau jêng tâm Kôranh Brah. Nau Kôranh Brah jêng văch ta neh ntu a jêng dăch ngăn, êp ngăn. Ê lah he, nau lơ la nau jêng păng ngăn. A saơ, a nau păng tât tâm tơm play rvi, tâm lŭng ngor lah. He gĭt jêh, nau păng he tât nau a. Jêng lah he saơ lĕ rngôch nau tât ta neh ntu, nau tât tâm sreh, nau ji Covid lĕ saơ tât jêh, nau phung khât phung chroh lĕ saơ jêh, lŏng neh ntu saơ jêh, a jêng lah. Yang yang saơ pŭk, tơm play rvi păng chăt ngor, păng he gĭt mbên ta nau nây, păng mbên ta nau ê Kôranh Brah păng ê gŭ rưng ta pô pô. Nau nây yơh, nau Kôranh Brah păng kơi ma gah rôl he, tây he, nau êp dăch tâm Kôranh Brah. He nây tơlah he mâu geh nau ndrăp tâm nuih n'hâm he, jêng he jêng têt Brah. Nau nây nau ndrăp tâm nuih n'hâm he, he ngên, ăn he kơi ma geh Kôranh Brah gŭ ndrel, ăn he gao mĭn tâm păng. Nau saơ tâm tâm trong tăn, ya lah, gŭ păng lah: Pôri ăn khân may njrăng. Njrăng hŏ, Kôranh Brah kăl văch, Kôranh Brah a jêng mâu gĭt mông, mâu gĭt ngai. Yor ri yơh, ăp nar he geh nau njrăng. Tơlah he mâu geh njrăng ôh, he mâu geh mĭn ôh, he pah ma, ya lah pah ma bĭch, he mâu kah ngai ôh. Jêng lah, Brah Ndu păng jur văch, he mâu gĭt kah. Nôk lah he mâu gĭt kah. Jêng he pah ma gŭ maak neh ntu a, pah ma nhêt, pah ma sông, pah ma ăp ndrel ndrel tui mĭn ma nau lŏ kan, joi nau lŏ kan, nau năp ndrel tih prăk tih ril. Yor ri yơh he mâu gĭt mĭn ôh trong Kôranh Brah. Jêh he gŭ, jêh he mĭn trong êng. Nau lah mĭn trong êng. Gay ma tât đê, ta nau ri, nau ngai ma, jêh he gĭt đê. Nau mĭn ta păng lah, ma nau mĭn lŏng ma Kôranh Brah, mâu geh ma lŏng. Ta păng jêh lah. Ăp nơm phung chroh he saơ tâm ri mi lah. Mâu lah păng ruăt số đề, tâm tât lah số đề đê. Đa phần ruăt, tŭm nâm số lah păng mâu geh, pĭt, hăk pĭt đê nây. Ăn đương nhiên, tih băng. Đương nhiên ta păng mĭn ta nây đê, ma tao ta, ăn nhất ma gĭt trong đê, gĭt băng nau mâu. Tih nây nau păng mĭn ma Kôranh Brah, mâu gĭt saơ. Mâu geh uănh nau Brah Ndu ngơi ôh. Păng mĭn ăn trong đê nây dơm. Tih băng. Đê he lah ruăt, đê he mâu mĭn băng. Yor ri yơh, he lĕ lôh tâm nây. Jêng nau he yơk mbah ma Kôranh Brah, mâu geh uănh nau Brah Ndu ngơi ôh. Jêh he pah ma nau nây, nau mĭn. Jêng lah he yơk ma số he nây, jêng lah rlau yơk ma Kôranh Brah. Nau jêh đê, đê mbah ruh tâm he lah. Đê mbah jêng điện thoại, phone he uănh. Đê phone he uănh he mâu gĭt njrăng. Pa năp, năp, năp ma đê, dah TikTok rô ba. Klŭp ma ma. Bơ sê ra, la eng năp ma, dah TikTok ya. Tập 1, tập 2, tập 3. Ma đê lĕ, đê tâm khĭt đê, tâm đô đê, pa đê, nai sa mâu blau lôch đê. He lah rôh mông tâm nây dơm. Yor ri nau he chroh ma Kôranh Brah he mâu gĭt nau bu sa, mâu gĭt nau chun. Yor ri nau tih. Nau pa ngăn nau tih dơm tâm he. Lah he mâu geh mĭn he nây jêng he tŭp tâm nau. Ta nây yơh, tui tâm he tâm gŭ. Gay ma he rôh nau he nau ma Kôranh Brah. Yor ri nau ôp Brah Ndu đŏng ri, nây saơ tâm nau Brah Ndu ngơi jêng he ngên gay ma tih tâm nau jêng he. Dâk gay ma gĭt đŏng tâm nau păng ngơi tâm, he yăl lah tâm gĭt hăn sa nơm. Yor ri yơh nau jêh năp ŏk nuih phung khât, bah tâm lơh tâm sreh, nơm nơm bu kăt tâm phung khât nây, ŏk nuih khât. Ti gĭt sa. Lah khât ueh khât he, ti pôlis kơ, khât he tâm ren. Jêng nây, jêh lôch nau rêh ni tât ta nây, nar mra jêng ngo, khay mâu hôm chrat ang ôh, phung mănh mra tŭp, kăt pi thach saih nây, kăt geh nau ngo khay. Ŏk đê̆ tâm nây, jêng nây geh nau tât ŏk đê̆ tâm nây. Yor ri yơh saơ neh ntu ta ntŭk geh nau ngo, mpât n'gơ, nau Brah Ndu Păng hŏ ton lăp ya. Tâm nar ma dŭt ta neh ntu mra mpât n'gơ. Mâu dơn mpât n'gơ ta neh ntu ya. Lơ trôk mra mpât n'gơ lăng. Mănh ta mra rŭng. Sa jêng nơh pe tăng nau rŭng roi ta nơm pe kơ bol na sai ta. Nơh nar nơh. Păng hôm dơi chịu đựng kơ tông đăng lah, đah. Păng lah chôk năm đăng lah. Nar nơh păng hôm dơi nau ueh. Jêng nơh păng phong sa dơi, lĕ roi dơi ta, lĕ nau păng sĭ tŭ, gâp roi ta, tâm i mi păng sĭ tŭ. I đah nar păng hôm dơi ta nar ta lĕ. Gâp kưn, trôk nar ta. Yor ri yơh he geh nau ndrăp păng nuih n'hâm he. Ăn he geh Kôranh Brah. Klah he mâu geh Kôranh Brah he mâu geh ntŭk he, nơm ntŭk he sĭt ôh. Nây saơ tâm nau 30, trong 30 ya. Nôk nây, tâm trôk mra tâm mpơl nau mbên ma Kon Bunuyh. Lĕ rngôch phung ndŭl mpôl lam neh ntu mra nter nhĭm nhiăng. Jêh ri khân păng mra saơ Kon Bunuyh văch tâm ndŭl tŭk ta kalơ trôk. Jêh ri nau brah têh ngăn, jêh ri âk nau chrêk rmah. Mâm lah Kôranh Brah păng văch tâm ndŭl tŭk. Klaih nau păng sĭt. Ntŭk lah păng sĭt klaih. Nôk bri păng hăp lĕ ntŭk. Tâm n'gor bri Israel. Nau Kôranh Brah ma păng plơ̆ văch, jêng plơ̆ văch. Kơ mĭn lah tâm bri Israel ntŭk păng plơ̆ văch. Păng lah kon, jêng păng plơ̆ văch tâm bri n'gor bri Israel. Jêh ri he dih bri tâm ban lah kăn he gŭ tâm bri nê. He geh nau chroh, he geh nau rnơm ma Kôranh Brah. Jêh ri he tâm ban he uănh nau tĭng tât, ma nau tât tâm n'gor bri Israel. Jêh nê he saơ geh nau gân. Lah neh ntu jêng nê, he saơ geh nau tâm lơh tâm sreh, geh nau lơm neh ntu, geh nau Kôranh Brah jêh văch, tât nau Brah geh. Mâu geh nau nâm bu kon, bu pă ƀư trong phim nây, tâm ban bu ta bôk yang ntŭk, bu rŭm răch, i săk mâu saơ. Tâm rŭm rêh kon đŏng rŭm ngai mâu saơ, nây yơh. Jêh đŏng mâu geh, bu lah tĕ tơm, bu lah kuê, bu sŏk kuê, bu lai. Ta inh tâm pah dâng, păng geh nau pah bu ngai. Păng nhă bơar sĭt ma, Yor ma lĕ nau nây tât, trôk jêh ri neh ntu mra rlau lôch. Ƀiălah nau gâp ngơi mâu rlau lôch ôh. Păng lah đê. Đê anh tâm trong. Tâng nây,